Hai, rimchaksoa ripengrang, changsatai daltaia gitalgipa album video-na ra·bataijokana na·simangna, gital album sel ka·na gita. Na·simang nina gita sikengchimode video-ko niangna gita man·gen. Video-ni quality tip top, singer-ba tip top, actor actress-ba tip top. Unigimin gitni title-de ian. Nomil nangni sila, rakgipa gitni title-de. Ne. Hai unigimin bet bet gija an·ching video-ni quality-ko nie ra·angchengna. Nomel nang isla, angka toko sala, nitingon nang bimang na demuni nang angkula, iskan jala tange, imang na nang lambale, ang leris de menteng ori kakang asang bako, tutu ama mitra na raka aget tengko de, lungdau de rachak kema angni kasak salamko, nang kuan nang neke, ang ari suleke, dungenga nang nang kasa e, ma si sakai bohana ba angni Ka·sako, ka·sae ringkatenga nang ia gitko. Masi jakai bohana ba angko. Sil baksa ringkatenga sil ringni gitko. Tip top ripengrang, video-ni quality aro gitrang, actor actress-rang. Unigimin na·simang nina gita sikengchimode, ane na·simangna full video-ko anga description-o link-ko on·atenga. Na·simang re·ange dakchake donbo, jedakode gital gital ga·sugipa gitrangko niksona gita aro nisona gita changgipinoba man·gen. Unigimin namnikengchimode angkoba ripengrang support ka·e donangbo. Unigimin next video na·simangna ra·bataigen ga·sugipa album-rangko. Unigimin iasan da·alni video-rangde. Na·simang sakantikon mitela ripeng.